Ai kata rao, tau sala. Ai tau sala yo, kali ini. Seng dita, seng hae. Pas-pas aku 5 menit, belum bayar. O, seru kat. Cuma pandemi ini saya ngodong. Pas dipakai langsung. Preman nih. Weh, Mas. Beres tuh. Pas tuh. Ya, boleh saya. Hitu kurang tanggung. Kasihan. Ini. Ini merah tahu. Hilang tuh. Salah, Pak. Ah, kaget. Ini dia nih, memang. Hei. Kompak. Langsung udah tahu jalan. Kalau gitu, serius. Aduh, jangan pulang lagi. Utang, ya. Ada tanda tolong. Siap, siap. Ada orang, ada orang. Kata orang, ada orang. Panggali. Ini panggal. Saat kamu ini. Woi. Benar, tuh. Oh, paki le nai ge. Sadis tuh, ya. Saya nggak harus terpak kiri. Apa mah itu?